Kumríksudung appíng Mising réngamém, Sonitpur Mising Ao YouTube channel sokké. Silokké longé sé airupé mépo longko émna luyé. Silo sé dolong sok বিষয়ে ajjouko ngo lubiyé. Sé dolong sé ngolukké বহুত বছৰৰ পাছত silo ngolukké পকীকৰণ হৈছে. Ngolukké স্বাধীনতাৰ আজি 75 বছৰ হ'ল, silo ngolukké sé dolong sé mane mopíntobong, যিটো নেকি ngolu popolo ইমান কষ্টত bala jikobong ngolu dukung ana, so ngolukké mopínnasu ngolukké sé talé sok mane বিশেষকৈ duglayé. Som najao, silo শুভাৰম্ভ হৈ আছে, tanié sokki mane dukposumodung. এইকাৰণে appíngém silo longé sé mane lubidubona, silokké mane airupé mépo longko. Sé longé sé mane mébila du upaya, silo longé sé কাৰণ airupé méponam longko. Sé ngolukké Magoni tu ngolukké Bortamuli sé last dolong, 2 নং Paken sé dolong sé modung. So mane appíng mane alo ya tani pé raisém solil du dakai barika gém, so barika gém belum sin tension panam kamang. Aipé dukpayé, supak dé kotani kumsula bulukké longol tayé, sé dolong sé mopínna, dikos sé kapé eksaila ba moladun, nolu video dém misi. Engineering dong, engineer dém sin ngolu tayé, কেনেকে এইটো দলংটো বনাইছে, tatké. Supak sin sé dolong sok মানে কৰ্মকৰ্তা এজনক লগ পাইছো। দাদা, আপুনি কি ক'ব দলঙৰ বিষয়ে? ইমান যে আমাৰ সমাজখন যে ভুক্তভোগী দলঙৰ কাৰণে চলি আছিলে, আজি যে আমাৰ এইখন দলং উন্মোচন নিচিনা হৈছে যে আজি যে ওপৰেদি আমি গাড়ী বা চাইকেল, বাইক ল'ব পাৰিছো, তাৰ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? নাই, অলপ কষ্ট খাই আছিলে মানুহ আজি 4-5 বছৰ, কিন্তু এতিয়া আজিৰ পৰা ধুনীয়াকে যাব পৰা হৈ গ'ল ৰাস্তা। জানুৱাৰীলৈকে মানুহ ধুনীয়াকে যাব পৰা হৈ যাব। কি কোম্পানী থ্ৰুৱেদি আপোনালোকে কৰিছে? শিৱম কনষ্ট্ৰাকচন। শিৱম কনষ্ট্ৰাকচন ন? অ। এতিয়া ধুনীয়াকে কাম চলিছে নে? অ, ধুনীয়াকে কাম চলি আছে। ইয়াতে কি কি মেটেৰিয়েল লগাইছিলে দলঙত? শিল, বালি, ৰড, চিমেণ্ট, সেইবিলাকে লগোৱা হৈছে। Sé বিশেষকৈ sé kai bí বিশেষকৈ sé dolong sém bíé mane mobotakné bí head mistri হয়, ngoluk Mising taniko, ngoluk Mising taniko je sémpin. Ngom chinori anak dung odok, ngom chinori anak dé, Biren Patgiri émtak. Biren Patgiri. Biren Patgiri. Bíé যাতে ngolu appíng company ngoni kanné, dolong sém motakbonéna, ngolu party mistri appíng mili géla. Airupé ngolu méboponamé, কাৰণ ngoluk Mising tanié sémpin botté pangné bridge ko je ngolukké moladubong, ngoluk péké mistri émna lusulanan su auk dé kadung. So kai bulu sémbupé moyartula dulangka, ainé ainé dolong kídém nolu ai. Ngolu rajor contactko lage. Thank you. যাতে nolu sin কিবা এটা সংস্থাপন হয়, এনে dokat koi ager dém gerdonam dé নিজৰ কাৰণে কৰ্তব্য আৰু ধৰ্ম হয়। Airupé méponam longko আৰু mépodung silo longé sém. Sé ngokké best friend আছিলে, jarok poison, silo bí engineer pé ila kang. Sé dolong sém bí kasi mosunné, বিশেষকৈ bí Mising taniko. Sé tatla ajjouko lukita, dolong sém কেইদিন ko lagikan mopíndoém? মোটামুটি ngolukké 5 বছৰমান লাগিছে। আৰু last finishing হয় এইবাৰ। আৰু যাতে মানে ৰাইজৰ কাৰণে এই দলং সম্পূৰ্ণ সুবিধা kangnang, airupé méponam. Thank you. Odokké no édílokké sé engineering kam sém join géla iladun? Kya moi, 2 বছৰ kya? 2 বছৰ. Amin dé bokto sir, acha kam. Amin dé Pradip Kaman émta. Pradip Kaman, Pradip Kaman. Sé kabegdupé, dakor pura ta talé so dunglang tu kabong. Supak sé dukan ai, dukan sém sin su lambédé poila dukan sém atpak panam poidung. Sé kangkané dukan abangko dungai. 3 নং Paken shop. Video la ségola boi, যাতে sé ngoluk kangkanpé monam dolong talé sok যাতে appíngé gudibo lage, যাতে mane kemik pam bondo dubong. Ngolu barika korali tension panamé kamang, sida Bortamuli tu direct আমি মাগনিত পাম. সেইকাৰণে silok luténg agom dé dé boi. Odokké video ném anu bisa kai giyém bolo, like bilang, share bilang, comment bilang, odokké subscribe ném ipayok. Video ném ségolo, bye bye, misui kamuroi.